Drëdżi dzél. Martka, më gwësno pùdzemë ju dodóm. Jo, Walãti, to je taczi zyb stóny. Jesz trochã, a nasze dzecëszkò zmiarznie w mòjim brzëchù. Czëj, hélsczé zwònë są czëc? Jo, to pò prôwdze są jaczés zwònë, le ò tim czasu? Walkù, òni zwònią ùmarłémù. Marta! Nasz papa. Biegôj chùtkò, mój mùlkù, jô so pòmalinkù dóńdã. Kòl krziża Walãti pòtkôł swòjégò brata, chtëren szukôł gò ju òd pół gòdzënë. Nim dobieglë do chëczë, Gerard zdążił pòwiedzec Walãtimù, jak jich òjc kònôł. Stôri Kónka sóm jesz pòsłôł za ksãdzã. Kôzôł sã ùmëc i òblec czësté ruchna. Rzekł, żebë gò zaniesc do òkna. Sztót zdrzôł na Môłé Mòrze, a w òkù łza mù sã zakrącëła, ë nie wërzekł ju słowa. Żegnôł sã z nym swiatã w cëszbie. Mùter zaczãła rëczec, a ksądz jakòs długò nie szedł. Tej Gerard gôdôł do ni, żebë dała pòkù, kò òjc doch z ksãdzã sã nigdë nie sztridowôł, mést bez probòszcza nie ùmrze. Òn béł ju czësto lëbi, czej przëstąpił do niegò ksądz. Chòroba òdebrała mù wszëtką mòc. Szeptôł cos do jegòmòsca, a ten le cziwôł głową ë mówił mòdlëtwã. W stëdnący gôrscë León trzimôł gromicã, tã samą, co jã miôł przë swòjich chrzcënach. Bëło to jegò òstatné wëznanié wiarë. W ji widze lepi mógł dozdrzec swòje grzéchë. Nënka pòdzãkòwała probòszczowi, a czej wëchôdalë z jizbë, dim ze zgaszonëch swiéców szedł jakbë za nima. Kùńc béł ju baro blëze. León spòkójno wzérôł na krziż nad dwiérzama. Tak òn téż ùmarł. Wszëtcë klëklë, a zaczãlë òdmawiac apòstolsczi skłôd. Zarëczałëch, a przë mówienim różańca nalôzł jich Walãti. Wszedł do tatkòwi jizbë ë ùzdrzôł jegò òczë szerok òpen, tak jakbë papa jesz za nim żdôł. Pòdeszedł do zôgłówka i próbòwôł pôlcama przëłożonyma do szëje wëczëc bicé serca. Pòtemù wzął jesz môlinczi szpégel ë przëstawił gò do tatowëch lëpów. León òddôł dëszã Panu Bògù. Jegò pierwòrodny zamkł mù terô òczë, jinszi zakrëlë płachtą szpégel. Docz niebòszczik mô sã w nim przezerac ë widzec, jak smierc mô gò zmienioné? Kò òn bë jesz mógł sã rozgòrzëc, a szpégel stłuc. Nie warało długò, a w dómie dało sã czëc pòchwôlenié cotczi Rózë z Bòru. Òna bëła òbùwôczką abò òblekajką, jak gôdelë drëdzë. Stanãła w nogach smiertelnégò łóżka, przeżegnała sã, wzãła përznã swiãcony wòdë, a pòkropiła nią twôrz niebòszczika. Miała jesz nôdzejã, że mòże León żëje, kò lepi sprawdzëc, czë òn sã blós nie zawzął. Da rãką znac, że wszëtcë mają jic rut. Chòroba nie piastëje, le marnëje, rzekła Róza gwësno barżi do se jak do Walãtégò, chtëren razã z nią terôzka òstôł przë trupie. Nëże, sënie, pòmòżë tatka rozeblec, a gò pòrządnie przed òstatną drogą ùmëc. Przëniesë miskã z ceplą wòdą a mëdło. León mùszi doch przed rëbôkã Piotrã wëzdrzec jak bëlny Kaszëba. Czej za sztót Walãti béł ju nazôd, Róza nie przestôwa gadac. Jo, jo, smierc nie òdpòcziwô. Waji papa ni miôł wrogów? Spitała, le nie brëkòwa òdpòwiescë. Jô so tak mëszlã, mógł gò chto ùspiewac? Nié doch, co jô za głupòtë gôdajã. Pòdôj mie nen rãcznik, wejle, to mdze dobrô szotra do zażegnaniégò różë. A wiész të, że tim mòże téż bardówczi ùlékarzëc? Blós co të mie ji czasã nie spôlisz. Nen grzebiéń jo, ten të mòżesz spalëc, a brzëtew so wez. Pamiãtôj, brzëtwë, babë a zégarka chłop nie pòżëczô. Alaże, më zabëlë ò zégrze. Zatrzimôj gò, Walkù, le chùtuszkò. Chtos zaklepnął na òkno. Bùten stojała Marta. Biôj do ni, rzekła òbùwôczka. Ë pilëj, żebë òna tu nie przëchwala. Szkòda dzeckò zmarnowac. Rzeczë të blós twòji mamie Trudze, żebë tu przëszła, a ne òkna zacygnãła. Niech tu nicht nie zazérô. Mùlkù, tej to je prôwda? Jo, to sã dzeje na pò prôwdze. Tak kòl 7:30 wieczór, ju na drëdżi dzéń, w Leònowi chëczë zaczãlë sã schadac na pùstą noc. Wedle stôrégò ùstawù Walãti zarôzka reno pò smiercë papë szedł òd chëczë do chëczë ë kòżdégò w miono niebòszczika pòzdrowił ë zaprosził na tã pòspólną mòdlëtwã, pòczi òn jesz béł midzë żëwima. Chto wchôdôł bënë, stôwôł nôprzód przë zarkù ë witôł sã z niebòrôkã Leònã, chwëtającë jegò rãkã w gôrsc. Pòtemù szedł sã klëknąc dzes w nórt. Pòczi jesz spiéwôk ni miôł naczãti, bëła leżnosc zamienic pôrã słów ze sąsadã. Szepcząc tej tam sam rozprôwielë ò niebòszczikù. Léón wëzdrzôł baro dobrze. Òblokłi béł, jakbë szedł zarô na wiôlgą. Na nogach miôł nowé bótë. Z gãbë òn sã wëdôwôł nawetka młodszi, nigle pò prôwdze béł. Ùczosóny, ògòlony. Rodzëzna pamiãtała ò wszëtczim. Czôrny ancuch ùszëti béł na miarã, chòc krôwckô Jaszczëna rëchtowa gò na òkò, mòdlącë sã przë tim za dëszã swiãti pamiãcë Léóna. Mëszlëta, że wszëtkò je dozdrzóné? Szepnãła do Walãtégò òbùwôczka Róża. Jo, cotka, tak jak wë mie gôdelë. Dlô wszelczi òstrzedżi nót bëło włożëc nen sztëk jadra w zark, jakbë sã òkôzało, że òn je wieszczi. Kleszczka i móm, cotka, włożony met, tak jak sã kòżdémù rëbôkòwi słëchô. W miono Òjca ë Sëna ë Swiãtégò Dëcha. Czas ju béł zaczënac. Òjcze nasz, jaczi jes w niebie, niech sã swiãcy Twòje miono, niech przińdze Twòje królestwò. A nie dopùscë na nas pòkùszenié, ale nas zbawi òde złégò. Amen. Marta mòdla sã razã z jinyma, chòc mùsza sama òstac w swòji jizbie. Bëła doch pën, ë wnet miała rodzëc. Czejbë przezdrza sã na trupa, dzeckò mògłobë sã ùrodzëc lëbé a schòrzałé, abò téż bë ùmarło zarôzka pò ùrodzenim. Wszëtkò stało sã tak chùtkò. Ò dëgùsach nicht doch sã ni miôł dowiedzec. Czej jô długò nie dostôwała cządzawicë, bëła jem blëze ògłëpieniégò. Bëła mie sromòta pòtkac sã z Walãtim, chòc òn przëchôdôł do nas dzéń w dzéń. Krótkò pò Jastrach rozmówił sã z Dorą ë sã z nią rozeszedł. Przëtrôfkã wdostôł sã téż do maszoperië mòjégò òjca. Jeden maszop ùtopił sã na zymkù przë stôwianim niewòdë, a rib bëło latos tak wiele, że czej blós Walãti rzekł, że mógłbë pòmòc, mój tatk maszop dôł mù zgòdã. Chùtkò téż ti dwaj nalezlë midzë sobą wiele pòdobiznów. Czej rôz, w tã niedzelã, czej chłopi grelë w kôrtë, matka kôzała mie zaniesc jima kòrnusa, jô sã nie spòdzała, że midzë chłopama mdze mój mùlk. Bùdle ë czeliszczi wnetka wëpadłë mie z rãków. Ze spùszczonyma òczama pòdała jem papie sznaps ë ju je miała wińc, czej Walãti przëstąpił do mie a pòprosył papã, cobë mógł ze mną sztót pògadac. Tata rôd sã zgòdzył. Czej më le wëszlë z jizbë, òn zaczął zarô pëtac, co sã dzeje, czemù jô nie chcã gò znac. Na to jô zaczãła rëczec. Tej òn wzął mie w remiona. Jô ce, plażã, miec wiedno kòl se. Walkù, jô ò niczim tak nie snijã, jak blós żebë bëc z tobą. Dlôte të sã chòwiesz doma, a nie chcesz sã ze mną pòtkac? Jô sã sromajã ò tim gadac. Ò czim? Pamiãtôsz të, jak nama bëło dobrze w nen jastrowi pòniedzôłk? Zycher, że jo. Jô móm w pamiãcë kòżdi sztót ë marôczã, cobë më zôs mòglë sã kòlibac na dënëgach miłotë. Mùlkù mój kòchóny, jô jem pën. Tej jô ce chùtkò mùszã żenic. Z tegò rozmiszlaniégò wërwałë Martã machtné krampë rodzenicë. Dzeckò pchało sã ju na nen swiat. Co robic? Wszëtcë sã mòdlą na pùsti nocë. Mòże to przeńdze, mòże to jesz nie je czas na rodë. Ała! Zôs mie to scësnãło. Jô sama nie dóm radë, mùszã nalezc Walãtégò. To mie tak sztël, że gwësno sã terô nie mòdlą, bò spiéwôcë mùszą cos zjesc ë kawã wëpic. To je dobri mòment, cobë zlezc w dół. Szła pòmalinkù. Na kòżdi trapie òpasowała, żebë sã nie zwrócëc. Na òstatnëch nogach doszła do dwiérzi paradnicë. Ni miała mòcë wòłac za nima. Sadła tej na progù ë żdała, jaż chtos przińdze. Miała strach wezdrzec na trupa, ale mòże chòc przezdrzi sã na zark. Swiéce, pôlącé sã dotąd równo, w nim zaczãłë zamanówszë strzélac płomieniama, a gardinë zadërżałë jak łezka. Sekretny wiater przewiôł cawné cało Martë ë zaczãła nią trząsc zëma. Dzecuszkò rëksało rãkama a nogama w ji żëwòce, jakbë miało strach, że nigdë nie ùzdrzi swiata. Òd razu wszëtkò ùcëchło, a òna zmerkała, że pòrodzy niedarnielca. Na to môłniô chlastła bùten dzes baro blëze, a ji jasny wid rozwidnił paradną jizbã. Marce zdało sã, że w ti jasnoce ùzdrza chłopa a malinczégò ptôszka rozprôwiającëch midzë sobą. Jednym na swiat, drëdżim ze swiata. Dobrze, że jô zdążił z Bòżégò sądë na swòjã pùstą noc. Pòj, jidzema. A co so stało ti białce, chtërna mô bëc mòją matką? Pùdze òna z nama? Nié, òna je z jinégò swiata. Z tegò, co të sã tak na niegò wëriwôsz. Nic ji nie mdze. Ma terô pùdzema na mój bôt, a òna zôs tu òdecknie. Szlë tej drogą na pòrt, to znaczi chłop szedł, a ptôch lecôł. Ni mògła so na dësza, co dopiérze miała przińc na ten swiat, nadzëwòwac temù, co ji òczë ùzdrzałë. Wszëtkò bëło dlô ni czësto nowé. Pitała so tej ò to a tamto, chcała wiedzec to a no, gadac ò tim a ò nym. Lôtôł nen ptôszk przë tim jak òsamãtóny. Dim, wiater, òdżin, prësk. Leónów dëch smiôł so z tegò do rozpãkù, a nie dôwôł żódnëch òdpòwiesców. Jaż kù reszce ptôszk przësôdł na jegò remiã. Wëcygnął tej z taszë swòjégò czôrnégò ancuga różk, zażił so prizã dobri tobaczi, nôprzód w jedną nozdrã, a tej w drëgą. Òddichnął a rzekł: A, ta tobaka to je to, co człowieka jesz trzimô na swiece. Co? Ten brëdny pich? To was trzimało na nym piãknym swiece? Jô tak czegòs nie rozmiejã. Wë jesce żëlë dlô ti szczëptë negò zelégò? A dlô tegò sztótë, czej jô w bôce mijôł główczi hôwindżi ë béł fri. Co to znaczi bëc fri? Le León damił, jakbë gò chto zamówił. Pòprawił blós rëbacką mùcã, wcësnął jã głãbi na głowã, chòc wiodro bëło òd wiatru. Czupsnik, nen ptôszk z mùcką, co gò niechtërny tak zwią, wezdrzôł w górã ë ùzdrzôł wieżã jastarnicczégò kòscoła. W jednym sztóce pòdlecôł òn wësok jaż na sómi szpëc. A nie bëło w całi òbéńdze niżódnégò tak wësoczégò bùdinkù, nie bëło niżódny tak zachtny chójczi. Przësôdł so ptôszk tam ù górë ë dostôł dopiérze òczë. Blós bliniã bë so nie zazdrzôł. Na Rozewsczi Głowie stojała bliza. Wid na wid. Rôz, dwa, trzë, sztërë, piãc. Ë ò zôs. Jeden, dwa. Ach, panie, mój panie, jaczi nen swiat je piãkny. Nie gadôj ò fësz, póczi jesz rëbë nie są na strądze. Ùczuł wnym Czupsnik ë pòmëslôł, że to Leónowô dësza do niegò gôdô. Blós Leóna nie bëło nigdze widzec, a nen głos dało so ptôszkòwi czëc znowa. Przezdrzë so na widnik, drëchù, a rzeczë mie, co të tam ùzdrzôł. W widze trzech blizów, rozewsczi, jastarnicczi ë hélsczi, widzôł òn terô mòrze, a czej dżinãło w cemnicë nocë, widzôł zemiã, dalek a szerok. A tej zôs cemno so robiło nad zemią ë rozwidniało so mòrze. Na ùsëchù zarëwałë so dënëszcza ë walëłë na zôlój. Hewò le! Zawòłôł głos. Hene, dze krôj so łączi z mòrzã, zaczinô so Kaszëbskô. Mają szczescé Kaszëbi do swòjégò anioła stróża. Òn mie tak prosył, żebë jesz tu wama co dorzëcëc. Trochã jezórk, rzéczków a błotków, përznã grzëpów a kãpów, ùrm a rzmów, bòrë, lasë, ne, a no snôżé mòrze. Jaż chce so tu żëc. Kùsk cë zazdroscëjã, chòc swiat so krący, a lëdze na nim. Co wë mie chcece rzec? A głos zaczął cos gadac, że chce nã dëszã pòsłac na swiat, żebë ta nie żëła nimò. Nômianã twòjégò nôrodu òddôwajã w twòje rãce. Żebë jô nie żëła nimò? Czegò? W òdpòwiescë głos z nieba zaczął pòwiadac, że z lëdzama to je tak jak z nym Żëdã, co baro mòcno chcôł wëgrac w loteriã. Dërch miôł do Pana Bòga żôl, że nie chce mù dac dobëc. Jaż rôz Pón Bóg so rozgòrził i rzekł temù Żëdowi, żebë kù reszce kùpił chòc nen kawel. Kò lëdze jak lëdze, dzys tak, witro tak. Człowieka midzë nima cãżkò nalezc. Ale na te pitania nicht ju Czupsnikòwi nie òdrzekł. Stało so tak jakòs cëchò w òkòlim. Jednakò ju za sztót dało so czëc z daleka spiéw Leónowi dëszë. Sedzała na bôce zgniło kòlibiącym so na westrzódkù Môłégò Mòrzégò. Czupsnik sôdł na rudrze negò bôta. Cëż to znaczi? Jak jô móm to rozmiec? W Jastarnie ùrodzony, w Jastarnie chcã ùmrzec. Co je Kaszëbóm namienioné? Robic, synkù, cãżkò robic. Kaszëbsczi dzéń warô czasã 24 gòdzyn. Czej słunészkò zgasnie, zapôli sã wid, robòta jidze dali. To je nen pierszi cél? Célã je kaszëbskô bëlnota. Òna je nôlepszim szlachectwã. Ùtcëwé, spòkójné żëcé i bezpiek. To òdmikô szczescémù wrota. A żlë të chcesz miec ùbëtk, to robi, co cë kôżą, bierzë, co cë dôwają, a trzëmi pësk, chòcbë të prôwdã miôł. A co je Kaszëbie nômilszé? Kaszëbskô. Wszãdze je dobrze, ale w naji Kaszëbsce nôlepi. To tu je naszô zemia. Jo, nó mia je ju czas. To mdze mój òstatny wzénik słunészka. Bëlnégò rëbôka grób je w mòrzim. A të, ptôszkù, pierszi witôj no słunészkò. Lecë, lecë nad nym zelonym mòrzã. Niech to je dobrô znanka na pògòdã twòjégò nowégò żëcégò. Czipsnik pòderwôł sã z Léònowégò bôta ë wzął czerënk na ùst. Że bëła glada, lecôł baro niskò nad wòdą. Jakbë nie wiedzôł, że czas a mòrze cëchò ùstojec ni mòże. W nym przëszła zôda ë zaczął padac deszcz. Mòrze sã pògrabelkòwało. Jedną razą rozpùscëło swòje diabelsczé òrganë, jãczało, trzeszczało, chrapiło, gwizdało, a zaczãło sã dwigac. Szło w górã, bielało, cëskało grzëwama, wrzało. Ptôszkòwi namikłë skrzidełka ë ni mógł sã biédôk pòderwac w górã. Czej òn chcôł sã wërwac z remión ti wiôldżi wòdë, òna jednym prëskã przëcësnãła gò do se ë zdżinął nôgle w szôrze cwiardégò mòrzégò. Dzeckò bëło ju w òknie. Midzë szerok rozłożonyma na rodnym łóżkù ùdama Martë Walanti ùzdrzôł główkã swòjégò sëna w czôpkù, òwiniãtą w rodny pãchôrz. Blësnął le na ùmãczoną białkã ë pòmëslôł, że ji nie rzecze, że jich synk ùrodzył sã z plechą na głowie. Docz òna mô sã martwic, że òn bdze wieszczim. Tak a tak, co je kòmù namienioné, to gò nie minie. Nëże, Martka, to jesz nie je kùńc, të jesz mùszisz përznã przéc. W rodny jizbie bòlëcë spòkójny głos dozérnicë rozlégł sã mòcno jak zwón na wieżi stôri pùcczi farë. Òno sã jesz nie pchô, jesz nie chce bëc pierszi, do czasu, smiôł sã stojący z bòkù dochtór. Në, terôzka mdzesz piarła z całi swòji mòcë, dała znac gródka, chtërna całi czas trzimała w rãkach ju ùrodzoną główkã. Marta piarła, a chòc chcało ji sã wrzeszczec, ani nie mrëknãła. Tak baro żëczëła so, żebë òno ju przëszło na nen swiat. Nie pamiãtała, jak nalazła sã w bòlëcë, ale skòrno tu je, mùszi bëc jesz mòżnota ùrodzëc żëwé dzecuszkò. Wëcygnã rãkã do Walantégò, a òn schwëcył jã mòcno. Tak chcôł ji pòmòc. Blós nié òn rodzył. Mòdlił sã tej w dëchù, żebë blós wszëtkò bëło dobrze. W nym srąb dzecka wëskòkł jak szos z flintë, a tej pòmale wëpùrgnãłë sã nóżczi. Gródka letkò klepnãła knôpa w slôdk, a ten chcëwò nabrôł lëftu w płëca. Terô pòłożëła gò Marce na piersach. Walantémù dozérnica pòda nożëczczi do przecãcégò pãpòwinë. Zrobił to z drżącyma rãkama ë z zapiartim dechã. Zarôzka pò temù òdeszło slédné, a dochtór, czej so blós dokònôł, że wszëtkò szło dobrze, kôzôł dozérnicë ë gródce wińc ze zalë. Jak le blós Marta a Walanti òstalë sami ze swòjim sënã, òna pòda chłopòwi dzeckò ë zdrzącë na nich rzekła: To je nasz tatyra, nasz òtrok. Jak të chcesz mù dac na miono? Widzysz, Walkù, czej jô tam leża pòd papùjowim zarkã w naszi paradnicë, merkała jem, że òno ùrodzy sã martwé. Tak jem czëła, jakbë żëcé z niegò òdeszło w jednym sztóce. A terôzka të trzimôsz gò w remionach, żëwégò. Nie je to cud? Jegò miono, òno mùszi mù bëc drodżé. Jô chcã, żebë òno òznôczało miłotã, wòlnotã, jednotã. Żëcé je cëdã. Jô ni móm wątpieniégò. Czemù le òn bë miôł bëc namerkóny przez jaczés dzywné miono? Nie bój sã, òn so dô radã. Tej, Martka, jak më gò nazwiemë?